རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་ཞབས་ཀྱི་པད་མོར་གུས་པར་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ལ་དྭགས་ཐུ་རུ་ཨེ་ཇི་གཟིགས་སུ་མཛད་མཁན་རྒན་གཞོན་སྐྱ་སེར་ཕོ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ང་དང་ཚང་མ་མ་དུས་ཡུན་རིང་ཞིག་ལ་ཕར་ལ་དེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཀྱི་རྣམ་ཐར་གཟིགས་ཟིན་ས་ནས་སྐྱོད་དེ་ནོག། ཡེ་སང་སྔན་ལ་ཁེན་ན་དེ་ནས་ང་ཁག་27་པ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་སྤྱན་ལམ་སྙན་ལམ་ཕུལ་ཚར་རེད། ཁག་27་པའི་ནང་ཉེ་ཞ་གཟིགས་སེ་ཡོད་དེ་ཐུགས་ཡིད་ཡོད་ན། དེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཁེན་ན་ག་རུ་ཕེབས་ཀྱག་ཟེར་ན་ལོང་རྡོར་ཟེར་ས། ལོང་རྡོར་ཟེར་ས་ཕེབས། ལོང་རྡོར་ལ་ཁེན་ན་ལོང་རྡོར་རི་བདུད་མོ་ཟེར་མར་འཇིགས་སུ་རུང་བའི་བདུད་མོ་ག་ཁེན་ན་རྫུ་འཕྲུལ་ཅན་ནང་ཁོའང་ཡང་མ་ན་པད་གཞན་ནང་མི་འདྲ་བའི་ཡང་ཁོ་རང་ཡང་སོ་སེག་གི་ཡོད་ཐིག་འདུག་བ་རེད། ག་ཁེན་ན་རྫུ་འཕྲུལ་ལི་ཀ་ཁོ་སང་ཁེན་ན་རྫུ་འཕྲུལ་ཙོགས་ལྟ་ནས། དེ་ནས་ལུང་པ་ཡ་ཡོད་ནི་ཀ་རྐང་པ་བོར་རེ་རལ་པ་ན་མ་ལངས་ཚེ་རྒྱབ་ན་ས་ནང་ཐུག་ཡིན་ནི། དེ་ནས་ཁེན་ན་ནུ་མ་ངུན་ཁེན་ན་ནམ་མཁའ་ཆ་རེ་འཇིག་དཔུང་པའི་ཀ་བཏང་ཡིན་ནི། དེ་ནས་འདི་ཟུག་ཙོགས་མ་འཇིགས་སུ་རུང་བའི་བདུད་མོ་ཁོ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ནང་ཁོ་རྩོད་ཅས་དྲན་ཅས། ཁོང་ལ་ཅ་ལེན་ཤོད་ཅས་སི་ཨ་ཟུག་ག་སྐྱོད་དེ། དེ་ནས་ཁོང་གི་ལྟེ་བ་ཁེན་ན་དུ་ལ་མཛད་མཁན་དུ་ལ་མ་ཚད་ཁོང་ཁེན་ན་ཏ་མ་བཏགས་སེ། དེ་ནས་སྟིང་ན་ཁེན་ན་ཁོང་ཁེན་ན་བཏགས་ས་མིང་ཁོ་རང་བསྒྱུར་རེ། ཁོང་གི་མིང་ང་ཁེན་ན་ང་དང་འཛོམ་བུ་སྐྱིད་ཞུས་སེ་མིང་ང་བཏགས་སེ། དེ་ནས་ཁེ་བུ་ལྷ་ཁང་ཟེར་ས་ཁེན་ན་འོ་དེ་ང་དང་འབྲུག་ཡུལ་ལ་ཁེ་བུ་ལྷ་ཁང་ཁེན་ན་སྲུང་མ་སྐོ་བ་མཛད་དེ། དེ་ཁེ་བུ་ལྷ་ཁང་སྲུང་མ་བཏགས་ས་ཚག་པང་། དེ་ནས་འོ་དེ་འཛོམ་བུ་སྐྱིད་ཟེར་མཁན་པོ། དེ་ནས་ཁོང་བཏགས་ས་བཞུགས་ས་ནོག་ཟེར་འདུག་ཀྱི་ན་ལེ། སྐྱོད་པ་ལྟེ་བ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ས་ནས་ནོག། ད་དེ་རིང་ཁེན་ན་ང་དང་ཁག་28་པའི་ཚུལ་ལ། དེ་ནས་དེ་ན་དེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་ག་རུ་སྐྱོད་ཀྱག་ཞུ་ན་ཉེ་རང་ལེ། ཁོང་ཁེན་ན་དེ་ན་ཁོང་སྐྱོད་ཙོགས་ཉེ་རང་ལེ། སྤ་རྐྱང་མཁར་ཟེར་ས་ལེ། སྤ་རྐྱང་མཁར་ཟེར་སའི་ཡུལ་ལ་ཕེབས། སྤ་རྐྱང་མཁར་ཟེར་སའི་ཡུལ་ལ་ཕེབས་པ། སྤ་རྐྱང་མཁར་ཟེར་སའི་ཡུལ་ལ་ཁེན་ན་དེ་ནས་ང་དང་འཛོམ་བུ་ང་དང་ཤི་ཡོད་ནོག། ད་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མ་ཟེར་མཁན་ནི་ཡང་བུ་མོ་ག་བོ་ཁེན་ན་ཡང་ཚེ་སྔོན་ནི་ཁེན་ན་བླ་མ་ནང་ཁེན་ན་འབྲེལ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ནང་། དེ་ནས་ཁོ་ཁེན་ན་ད་ཁོ་ཁེན་ན་ཆོས་ཀྱི་འགྲོ་དོན་མྱོང་ཅས་སི་དུས་ལ་བབ་མཁན་ཅིག་ནང་ལུང་སྟན་ནི་བུ་མོ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་འོ་དོ་ལ་འགྲོ་དོན་མཛད་དགོས་སོག་བསམ་སེ། དེ་ནས་དེ་ངོ་ལ་ཕེབས་སེ། དེ་ནས་ཁོ་དེ་འོ་དེ་ང་དང་དེ་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མའི་ཁང་པ་ནང་ལ་སྐྱོད་མ་ས་ལ་བོ་སང་མ་ས་ལ་ཕི་ལོག་པའི་ཀ་དེ་ངོ་ཤེས་ད། དེའི་ཀ་བཞུགས་ནང་ཅིའི་ཀ་བཞུགས་ནང་སྐུ་ངལ་ཐེན་ནས་བཞུགས་པ་སང་ན། དེ་ནས་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མ་དེ་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མ་ཁེན་ན་ཀ་ཁེན་ཏོག་ཅིག་ན་བིངས་སེ་མཐོང་ན། ཀ་ཁུང་ཅིག་ན་བིངས་སེ་མཐོང་ན། ག་ལ་མཐོང་ན། ཨ་ཀ་བླ་མ་ཁེན་ན་སྐུ་ངལ་ཐེན་ནས་བཞུགས་སེ་ཡོད་པ་མཇལ་བ་སང་ན། དེ་ནས་ཁོང་དེ་ན་ན་ཁེན་ན་ཕི་ལོག་ག་བིངས་སེ་ཡོད་དེ། ཁོང་ཁེན་ན་དུ་ཐག་ཆོད་ག་ནང་ཕྱིན་ནང་དུ་ཁེན་ན་བླ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པའི་བཞུགས་འདུག། རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཨིན་ཤེས་ཅས་ཟེར་ནོག་བསམ་སེ། ཁོ་སྔ་ནི་འབྲེལ་དང་དེ་ཟུག་ཡོད་ཐིག་འདུག་བ་རེད། ང་དང་བག་ཆགས་ཟིན་ན་ཡོད་པ། ཁོང་བིངས་སེ་ཡོད་དེ། དེ་ནས་ཁོང་ཨི་ཟུག་གསུང་བ་མཛད་འདུག། མ་ན་བླ་མ་ལྷུ་ས་ལ་མཛད་འདུག་ཉེ་ན་ཁོང་ཆོག་ཆ་མི་འདུག་མ་ན་རེད། ཅི་གསུང་བ་མཛད་འདུག་ན། ཕར་ལ་བཞུགས་པའི་སྤྲང་པོ་གཟི་བརྗིད་ཅན། ཕར་ལ་མེད་ན་ཨ་ཀ་བཞུགས་སེ་ཡོད་མཁན་ནི་ཐག་རིང་ན་བཞུགས་སེ་ཡོད་མཁན་ནི་སྤྲང་པོ། མཇལ་ཅས་པོ་ཁེན་ན་གཙང་ཁ་ནི་ཙོགས་ཤིག་མཇལ་འདུག། མ་གཟི་བརྗིད་ཁེན་ན་མ་གཟི་བརྗིད་ཅན་འདུག་ཁ་ལ། ཕར་དུ་བཞུགས་པའི་སྤྲང་པོ་གཟི་བརྗིད་ཅན། ཕར། ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པ་མ་རྣམས་ལེགས། ག་ན་ཅི་ནང་མེད་ནང་ཉེ་རང་ད་ག་ན་ཅི་ཟེར་ནང་མ་ཟེར་ནང་ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པ་ཁེན་ན་བཞུགས་སེ་ཐིག་འདུག། འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་བཞུགས་སེ་ཐིག་འདུག། བཞུགས་སེ་ཐིག་འདུག་ཧ་ལེ། ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པ་ཨིན་ཟེར་ན། གལ་ཏེ་ཉེ་རང་ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པ་ག་ཨིན་ན། དར་ཅིག་བུ་མོ་ང་ཡི་ལྷུ་ལ་སོན། ང་ཁེན་ཉེ་རང་ལྷུག་ཕུལ་ལེད་དེ་བོ་ལ་ཁེན་ན་ས་ན་ཟ། གལ་ཏེ་ཉེ་རང་ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པ་ག་ཨིན་ན་ནི། དགུང་གི་ཁྲི་གདུང་ཉི་མ། ནམ་མཁའ་ཤར་མཁན་ནི་ང་དང་ཁྲི་གདུང་གི་ཉི་མ་ལ་གླིང་བཞི་གང་དུ་ཤར་ཡང་། ག་རུ་ཤར་ནང་གླིང་བཞི་ན་ཁེན་ན། ཤར་རྡོ་རྗེ་གླིང་། ནུབ་བ་ལང་སྤྱོད། བྱང་འབྲོམ་ཡང་། ལྷོ་འཛམ་བུ་གླིང་། ག་གླིང་བཞི་ཡང་ཁེན་ན་ཤར་ནང་། འོད་ལ་གསལ་འགྲིབ་མི་འདུག། ག་རུ་ཉེ་རང་ཤར་ནང་དེ་འོད་པོ་ལ་ཁེན་ན་འདི་གླིང་ཡིན་ན་གསལ་པོ། ཨ་གླིང་ཡིན་ན་འགྲིབ་པོ་འགྲིབ་ཅས་མ་ལབ། འོད་ཉུང་ཙེ་ཡོད་ཅས་དེ་བོ་མེད་ན་ཁེན་ན་ཚང་མ་འོད་འདྲ་འདྲ་ས་ལ་མཛད་མཁན་ནི་ཁེན་ན་བླ་མ་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་བཞུགས་སེ་ནོག་ཟེར་ནི་ཐིག་འདུག་ག་ལེ། འོད་ལ་གསལ་འགྲིབ་མི་འདུག། དགུང་སྔོན་འདི་རུ་བཞུགས་ནས། མགོན་མེད་སྤྲང་མོ་ང་ལ། དྲོ་འཇམ་མྱུར་དུ་ཁྱེར་ཤོག། ད་ཉེ་རང་ཁེན་ན་དག་ས་འདི་ཀ་ཕེབས་སེ་ནོག། འདི་དགུང་སྔོན་པ་ངས་ལྟ་ནམ་མཁའ་ཉེ་རང་ནམ་མཁའ་བཞུགས། ང་ཁེ་ན་གོས་མེད་ཁན་བུ་མོ་ལྗང་ཉལ་ལ་དྲོ་འཇམ་མྱུར་དུ་ཁྱེར་ཤོག། ང་ཁེ་ན་དྲོ་འཇམ་སལ། ང་ཁེ་ན་དྲོད་སལ། ཚད་སལ། ཡང་ན་བརྩེ་བ་ཁེ་ན་ཕྱག་ཏུ་བཟུང་ང་ལ་ཞུས་སེ་ནོག་ཧ་ལེ། རུང་ངོ་འདི་རུ་བཞུགས་ན་གོས་མེད་སྤྲང་མོ་ང་ལ་དྲོ་འཇམ་མྱུར་དུ་ཁྱེར་ཤོག། ཆོས་ནོར་གཏེར་གྱི་བདག་པོ། ཉེ་རང་ཁེ་ན་ཆོས་ནང་ནོར་རི་ཉིས་ཀའི་ཁེ་ན་གཏེར་རི་ཁེ་ན་བདག་པོ་ནོག་གསུངས་སེ་ནོག་ཧ་ལེ། ས་ཕྱོགས་གང་དུ་བཞུགས་ཀྱང་། ཉེ་རང་ག་རུ་ཕེབས་ནང་ག་རུ་བཞུགས་ནང་ནོར་ལ་ཕོངས་པ་མི་འདུག། ཉེ་རང་ཁེ་ན་ནོར་ལ་ཆགས་པ་ནང་སྡང་བ་ནང་ཕོངས་པ་ནང་དེའོ་ཁེ་ན་མ་ན་རང་བཞིན་ནི་མེད་ན་ནོག་མ་ན་ནོག་ཧ། ཡུལ་ཕྱོགས་འདི་རུ་བཞུགས་ན། ད་འདི་ཡུལ་ལ་བཞུགས། ང་ཅི་ཡུལ་ལ་ཧ་ལེ། ནོར་མེད་དབུལ་པོ་ང་ལ་ནོར་གྱི་དངོས་གྲུབ་སྩོལ་ཤོག། ང་ཁེ་ན་ནོར་མེད་ཁན་དབུལ་པོ་ང་ཁེ་ན་ལྗང་ཉལ་ཙོགས་སི་མ་ན་ཅང་མེད་ཁན་ནི་དེའོ་ལ་ཁེ་ན་ནོར་གྱི་ཨ་ཟུག་སལ། དེ་ནི་ཐུགས་རྗེ་སྐྱབས་འཇུག་སལ་ཞུས་སེ་ནོག་ཧ་ལེ། ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པ་རྒྱལ་ཁམས་གང་དུ་བྱོན་ཀྱང་། དེ་ནི་ཉེ་རང་ཆོས་རྗེ་ཀུན་དགའ་ལེགས་པ་ཁེ་ན་འཇིག་རྟེན་ནི་ཀ་རྒྱལ་ཁམས་ཤིག་བྱོན་ནང་གཞན་དོན་ཁྱད་པར་གཞན་དོན་ཁྱད་པར་མི་འདུག། དེ་ནི་ཉེ་རང་ཁེ་ན་སེམས་ཅན་དེ་དོན་སྒྲུབ་ཅུག་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཁྱད་པར་མ་ན་མེད་ད། ཁེ་ན་ཚང་ཉེ་རི་ཅན་ནི་ན་ཁེ་ན་དེ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེ་ན་འདྲ་འདྲ་ཡིན་ནོག་མོལ་ལེ་འདུག་ཡིན་ཐིག་འདུག་ཧ་ལེ། གང་ཁྱིམ་འདི་རུ་བྱོན་ན། ད་ངའི་འདི་ཁྱིམ་པའི་ན་སྐྱོ་ཞུ་འདུག་ཧ་ལེ། ན་ཁྱིམ་ཟེར་ན་ད་ན་གྲོགས་མེད་བུ་མོ་ང་ལ་ང་ཁེ་ན་གྲོགས་མ་ན་མེད། གྲོགས་ཡིན་མ་མེད་ཁན་མཆོག་གི་དངོས་གྲུབ་སྩོལ་ཤོག། ཡིན་ན་ང་ཁེ་ན་མཆོག་གི་དངོས་གྲུབ་སྩལ་ཞུས་སེ་དེ་ནི་ཞུ་བ་ཕུལ་པ་ཞིག། བུ་མོ་དེ་ཤེས་རབ་དགའ་མོ་འདུག། ཆོས་ཀྱི་སྣོད་ལྡན་དུ་གཟིགས་ན། ལྷུ་དེ་ལན་འདི་སྐད་ཅེས་གསུངས་སོ། འོ་ད་ཁོ་ཁེ་ན་མ་ཤེས་རབ་ཅན་འདུག། དེ་བུ་མོ་ཁེ་ན་ཨ་སི་ལ་ཁེ་ན་ཆོས་སྐལ་ཡོད་ཁན་ཞིག་ནང་སྣོད་ལྡན་ནི་བུད་མེད་ཡིན་ཐིག་འདུག། ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ་དེ་ནི་ཁོང་ཨི་ཟུག་གསུང་བ་མཛད་འདུག། འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི། ཁྲི་གདུགས་ཉི་མ་ང་ནི་གླིང་བཞི་གང་དུ་ཤར་ཡང་གསལ་འགྲིབ་མེད་པར་བདེན་ཏེ། ང་ཁྲི་གདུགས་ཉི་མ་ཁེ་ན་ལོ་ཧ་ད་གླིང་བཞི་གང་དུ་ཤར་ན་གསལ་འགྲིབ་མེད་ཟེར་ཁན་པོ་ཁེ་ན་ད་ཨ་སི་ལ་བདེན་པ་ཟེར་ནོག། ངས་ན་ཅང་ཡ་ཕེས་མེད། ངས་ཅ་ནི་ན་བཞུགས་སེ་འདུག་ཧ་ལེ། བྱང་སྟན་ཕུག་པའི་ནང་དུ། དྲོ་འཇམ་འཆར་བར་མ་ནུས། གོས་མེད་ཧྲུལ་པོ་ཡོད་ན། ཤ་སྟན་བྲག་ལ་བསྡད་ཤོག། ང་ཅང་ཕྱུག་པོ་ཡིན་མིན་དེ་ད་ཁོ་ཅང་ཨ་ཟུག་མེད་ལོག་མོ་འདུག་ཧ་ལེ། གོས་མེད་ཧྲུལ་པོ་ཡོད་ན། ཤ་སྟན་བྲག་ལ་བསྡད་ཤོག། ང་ཁེ་ན་གོས་མེད་དེ་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་མེད་ནང་ཅང་མེད་ནང་དེ་ནི་བྲག་ག་ཁེ་ན་སྙ་ཤོ་སེ་སྟན་ཤོ་སེ་ཁེ་ན་ང་འདུག་ན་འདུག་ཆོག་ཆོག་གི་མི་ཡིན་མོལ་ལེ་ཡིན་ཐིག་འདུག་པ་ད། ལོངས་སྤྱོད་གཏེར་གྱི་བདག་པོ་ས་ཕྱོགས་གང་དུ་གནས་ཀྱང་། ང་ཁེ་ན་ལོངས་སྤྱོད་གཏེར་གྱི་བདག་པོ་ཙོགས་ཡིན། ག་ས་ཆ་ག་རུ་འདུག་ནང་ཕོངས་པ་མེད་པར་བདེན་ཏེ། ཅི་འདྲ་མེད་ལ་ནོར་གྱི་དངོས་གྲུབ་སྦྱིན་པར་མ་ནུས། ནོར་མེད་དབུལ་པོ་ཡོད་ན་ཅི་ཡོད་སྦྱིན་པ་གཏོང་ཤོག། བྱ་བཏང་ཀུན་ལེགས་ང་རང་རྒྱལ་ཁམས་གང་དུ་འགྲོ་ཡང་གཞན་དོན་ཡིན་པར་བདེན་ཏེ། དད་མེད་ཅན་ལ་མཆོག་གི་བྱིན་རླབས་འཇུག་པར་མ་ནུས། ང་ཁེ་ན་ག་རུ་རྒྱལ་ཁམས་མ་སོང་སེ་ཁེ་ན་ང་ཁེ་ན་ནོར་ཡོད་ཁན་ལ་ནོར། ཆོས་རོལ་ཁན་ལ་ཆོས། ཡ་དེ་ཚང་མ་ང་བཏང་ཡོད། བཏང་ནང་ཁེ་ན་ཕན་པོ་དེ་མི་འུན་ལ་ཐོགས་ས་ནོག། ག་འུན་ལ་ཁེ་ན་ངའི་སྐྱོན་ལ་མ་ས་ཁེ་ན་ངའི་ཀ་ཁེ་ན་དད་པ་ཆོད། དེའོ་གསུངས་སེ་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། ཅི་ཡོད་སྦྱིན་པ་གཏོང་ཤོག། ང་གཅིག་ཡོད་ཁན་མོ་ང་ཤེས་ཡོད་ཁན་མོ་བཏང་མོ་ལེན་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། བྱ་བཏང་ཀུན་ལེགས་ང་རང་རྒྱལ་ཁམས་གང་དུ་འགྲོ་ཡང་ང་ག་རུ་ཆ་ན་གཞན་དོན་ཡིན་པར་བདེན་ཏེ། ང་གཞན་མའི་དོན་བཅོ་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་རང་ཡིན་མོལ་ལ་ཟེར་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། དད་མེད་ཅན་ལ་མཆོག་གི་བྱིན་རླབས་འཇུག་པར་མ་ནུས། དད་པ་མེད་ཁན་ལ་དེ་ནི་ངའི་ལ་མཆོག་གི་བྱིན་རླབས་ཡོད་ནང་དེ་བྱིན་རླབས་པོ་ཁེ་ན་དད་པ་མེད་ན་དེ་ནི་དེའོ་ཁེ་ན་ཁོའི་བྱིན་རླབས་པོ་གོ་ས་མ་ནོག། ཁོ་ཕན་ན་མ་ནོག། ཁོ་ཐོབ་པ་མ་ནོག། དེའོ་ཁེ་ན་ཁོའི་དོན་འགྲུབ་པ་མ་ནོག་མོལ་ལ། དད་པ་ཁེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ནི་མོལ་ལ་ད་དེ་ཐིག་འདུག་ཨ་ལེ། ཚེ་གཅིག་སངས་རྒྱས་འདོད་ན་དད་དང་མོས་གུས་སྐྱེད་ཤོག། གལ་ཏེ་ཚེ་གཅིག་ཅི་ཡ་ཁེ་རང་ཁེ་ན་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཡིན། སངས་རྒྱས་སི་ས་ཆེན། རང་དོན་འགྲུབ་སེ་འཁོར་བ་ན་ཕི་ལོག་ག་བིང་ག་རྒོ་ན་ནི། གལ་ཏེ་དོ་ག་བསམ་ན་དད་དང་མོས་གུས་སྐྱེད་ཤོག། དོ་ར་ཁེ་ན་དད་པ་ནང་མོས་གུས་གཉིས་ཀ་ཁེ་ན་སྐྱེ་དགོས་ཤ་སོ་མ་ཁག་ཅན་ནོག། ཁེ་རང་སྐྱེ་ཆ་ར་མོལ་ལེན་ཐིག་འདུག་ག་རེ། ཅེས་གསུངས་པ་འོ་ད་དེའོ་མོལ་ལེ་ཐིག་ན། དེ་ནས་སྤ་རྐྱང་ནམ་མཁའ་སྒྲོན་མ་དེ་དེ་ནས་ཁོང་ནམ་མཁའ་སྒྲོན་མ་དེ་ནས་ནང་ང་བཞུགས་སེ་ཁེ་རེ་དེ་ནས་གོ་མ་གསོལ་ཇ་ཕུལ་ལ་མཛད་འདུག། དེ་ནས་དེ་ཐིག་ན་ཁེ་ན་སྐྱེམས་ཕུལ་ལ་མཛད་འདུག། ཆང་ཕུལ་ལ་མཛད་འདུག། ཏེ་ནེ་ད་བླ་མ་མཁྱེན་དུ་སྟན་ཆགས་ཡོད་པ། ཏེ་ནེ་ད་ཁོང་ངི་མོལ་ལ་ཛད་དུག་ཉེ་རང་ལེ། ཡ་ཁྱེ་རང་ཁྱེ་རི་ཁྱེ་རང་ན་ཆུང་དུག་མ་ན་ལྡེ་མོ་དུག་ལག་མོ་དུག་ཨེ་ནི་ཁྱེ་རང་ཁྱོ་གོ་མེད་ད་མོལ་ལ་ཛད་དུག་ཧ་ལེ། ཁྱེ་རང་མག་པ་མེད་ད་ཡོད་པ། ཁོང་ཁྱེ་ན་ང་ན་མ་མ་ཆོག་ག་ནི་མ་ཆུང་ངུན་ཨིན་མོལ་དུག་ཉེ་རང་ལེ། འོ་དེ་ཨ་ཟུག་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མ། ཡ་ཡ་ཨེ་ནི་ད་ལེགས་ལེགས་མོལ་ལ་ཛད་དུག་འོ་ད་ཏེ་ན་འགྲིག་ཆ་རག་ཏེ་ནེ་ང་ད་ཁྱེ་རང་ཁྱེ་ན་ཁྱེ་རི་དེ་གདན་བོ་ལ་ཁྱེ་ན་ང་ཨ་ཟུག་ཞིག་ཏན་མོལ་ལ་ཛད་དུག་ཧ་ལ། ཡག་ཡག་དགའ་མོ་ཡོང་བ་ངས་ག་ལེར་བྱེད་དགོས། ཨ་སུ་ན་ཆང་སོགས་བཞེས་ན་ད་ང་ཅི་ཅོ་ཨེ་ནི་ཁྱེ་རང་འདི་ཀ་ནང་ང་བོ་སེ་ཁྱོང་རོན་ལ་ཁྱོང་སེ་ནང་ང་ཅི་ཅོ་ད་མོལ་ལ་ཛད་དུག་པ། བཞུགས་གདན་ལ་མ་བཞུགས་གོང་ན་ངས་གདན་འདི་ལ་རབ་གནས་ཤིག་བསྐྱར་དགོས། ཁྱོད་རང་ཉོལ་ཅིག་གསུངས་པ། ད་ཅང་མ་ཟད་ང་འདི་གདན་འདི་ཀ་དུག་པ་སང་སྔན་ལ་ཏེ་ནེ་འདི་གདན་བོ་ལ་ཁྱེ་ན་རབ་གནས་ཤིག་བསྐྱར་དགོས་ཤ་རག་མོལ་ལ་ཛད་དུག་ད་ག་གདན་འདི་ཀ་ཁོང་བཞུགས་ཤན་ད་ཁྱེ་རང་རྒྱལ་མོལ་དུག་ད་ཁྱེ་རང་རྒྱལ་ང་འདི་གདན་བོ་ལ་རབ་གནས་ཤིག་བསྐྱར་དགོས་ཤ་རག་མོལ་ལ་ཛད་དུག་ད་ལུས་འབྲེལ་ཛད་དགོས་ཤ་རག་མོལ་ལེ་ཨིན་ཀ་ནོག་བཞུགས་གདན་ལ་མ་བཞུགས་གོང་ན་ང་གདན་འདི་ལ་རབ་གནས་ཤིག་བསྐྱར་དགོས། ཁྱོད་རང་ཉོལ་ཅིག་གསུངས་པ། ཁྱེ་རང་རྒྱལ་ལེ་ཀ་ཉིད་ལོག་ད་གསུངས་པ། མོས་གོ་བྱར་ན་ཚ་ཡོང་ལ་ཞུས་པ། ད་ང་ཁྱེ་ན་མ་ཆུང་ངུན་ཨིན། དེ་རིང་ཚག་པ་སུ་ནང་འབྲེལ་མ་ཆོག་མཁན་མག་པ་མེད་མཁན་ན་མ་མ་ཆོག་མཁན་ང་མ་ཆུང་ངུན་ཨིན། ཏེ་ནེ་མོས་གོ་བྱར་ན་ཁྱེ་ན་ཏེ་ནེ་མོས་གོ་བྱར་ན་ཚ་ཡོང་ལ་ཞུས་པ། ད་ང་དང་ན་མ་མ་ཆོག་མཁན་བུ་མོ་ཆུང་ངུན་ལ་ཁྱེ་ན་ང་དང་སྦྱོར་བ་ཅོ་ཙ་ན་ཏེ་ནེ་ཙ་པིག་ཁྲག་རེ་ཡོང་བ་ཙོགས། ཏེ་ནེ་ནང་བོ་ན་ང་ད་ཧ་མན་ཟེར་ནོག་ཧ་ལ། ཏེ་བོ་ཆད་ཆད་སོགས། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ལ་ཁྱེ་ན་ཙ་པིག་གི་ཚ་མ་ལབ་ན་ཚ་ཟུར་མོ་ཡོང་ཆད་སོགས། ཏེ་ཟུག་སྐྱོ་དུག་བླ་མ་མཁྱེན། ང་མ་ཆུང་ངུན་ཨིན། ཞུ་རུག་ཨིན་ན་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་མོལ་ལ་ཅིག་ཏེ་ནེ་མར་ཡོད་ད་མེད་མར་གྱི་ཁུ་རེ་ཁྱོང་མོལ་དུག་ཏེ་ནེ་མར་གྱི་ཁུ་རེ་ཁྱོང་ཞུས་པ་སང་ན་མར་བོ་ཁུ་རེ་ཁྱོང་དུག་ཨིན་ན་ལེ་ཁོས་ད། མར་བོ་ཁྱོང་ཚེ་ན་ཏེ་ནེ་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་ཏེ་ནེ་ཁོང་རི་ཕྱག་མཚན་བོ་ལ་ཏེ་ནེ་མར་གྱི་སྐུ་བ་མཛད་དུག་ཏེ་མར་བོ་སྐུ་སེ་ནང་ཏེ་ནེ་ཕྱག་ལེན་མཛད་དུག་ད། ཕྱག་ལེན་མཛད་པ་ཨ་ཚ་གསུངས། ཟུར་མོ་རག་ཁྱེ་ན་མོལ་ལེན་ཐིག་དུག་ཨ་ནི། ཏེ་ནེ་ཨ་ཁོ་མོལ་དུག་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མ་ཟེར་དུག་ཚ་བ་ཡིན་ནམ་སྦང་བ་ཡིན་ནམ་མ་ཤེས་ལ། ཚ་བ་ཡིན་ནམ་སྦང་བ་ཡིན་ནམ་མ་ཤེས། ད་ཟུར་མོ་ཡོང་སེ་ན་ཡ་ང་དང་མ་ན་དེ་ཆུ་ཙོགས་བིང་སེ་བང་སེན་ང་ནི་ཡང་མ་ཤེས་ཅི་གཏོང་ཞིག་ནི་རག་བླ་མ་མཁྱེན་ཕྱག་འཚལ་རྒྱུ་རུག་ཨ་ལེ་ཡུས་པ་དེ་ཏེ་རེ། སྔོན་ཆད་ཚོར་བ་ཡོང་བའི་ན་ཟུག་བདེ་མོ་ཞིག་ཟུར་མོ་ཙོགས་ཤིག་ཡང་རག་ཟུར་མོ་ཡོང་མཁན་ཅིག་ཡང་ཙོགས་ཤིག་རག་ཡང་དེ་རིང་ཚག་པ་ནམ་མ་ན་མ་མྱོང་མཁན་ནི་ཁྱེད་ན་དགའ་བ་ནང་སྐྱིད་པའི་གང་རག་ཞུས་སེ་ཏེ་ནེ་བླ་མ་ཞུས་པ། འོ་དེ་སྐབས་ཁྱེད་ཀྱི་སེམས་དེ་ཅི་འདྲ་གདའ་སུ། འོ་ད་འོ་དེ་ཟུར་མོའང་ཡོད་མཁན་ཅིག་སྐྱིད་པའང་ཡོད་མཁན་ཅིག་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་ལ་བསམ་ན་ཁྱེད་སེམས་དེ་ལ་ཆགས་ས་གསུངས་སེ་འདུག་ད། ན་ཟུག་བདེ་མོ་ཙམ་ལ་དྲན་པ་ངོས་བཟུང་མི་འདུག་ལ། རག་རག་ཡིན་ནང་ཁྱེད་ནང་དེ་ན་ན་ཟུག་ཟུར་མོ་ཡོད་མཁན་ནང་བདེ་བ་ཡོད་མཁན་གཉིས་ཀ་ལ་ཁྱེད་ནང་ངའི་དྲན་པ་དོ་ལ་ཆགས་ཤག་མི་འདུག་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ་ཁོ་ལེ། དོ་ཅང་ང་ཏང་ད་པ་དོ་ལ་མ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཟེར་མ་ན་ཧ་ལ་ཟེར་ཁྱེད་ནང་དེ་ནས་ད་དུ་མ་ཨ་སི་ལ་རག་ད་འདི་ན་ཀྱང་ལ་ཨིན་ན་ཙོགས་ཀྱང་ཀྱང་སྐྱོར་དགོས་ཤ་རག་ཟེར་དེ་བོ་ཁྱེད་ནང་ཀྱང་ཧ་ལ་ཤ་དང་འདི་ཟུག་མི་འདུག་ངའི་དྲན་པ་ད་རུང་ང་ཁྱེད་ནང་འཛིན་ནས་རག་ལ་ལ་མེད་ད་དད་པའི་ཀ་ཟེར་པ་ཚང་ན། འོ་དེ་ནས་དེ་བོ་ཁྱེད་ནང་ད་ཨ་སི་དེ་དེ་ནས་ཁོང་འོ་དེ་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མ་བཞུགས་མཁན་པོ་ཁྱེད་ནང་དེ་ནས་བདེན་པའི་དེ་ནས་ལུང་བསྟན་ནས་ཁྱེད་ནང་སློབ་མ་དེ་ནས་དུས་ཁོང་ཁྱེད་ནང་བླ་མ་ནང་མཇལ་ལེ་ཁོང་གི་དོན་དག་རྒྱ་ཆེན་མོ་སྒྲུབ་བྱ་སི་སྐབས་ལ་སླེབས་མཁན་ནས་ཁྱེད་ནང་ དེ་ནས་འོ་དེ་རྟགས་ཟིན་ཀྱག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ང་ཏང་གཞན་མགོ་ནག་པ་ཚང་མ་ཁྱེད་ནང་བདེ་བ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་ཁྱེད་ནང་ད་དེ་ནས་ཀ་ཆགས་ཤག་དེ་ན་དེ་འོ་ལ་ཁེ་ན་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ཅན་ད་མ་ན་ཡང་རུ་གོ་ཤ་རག་ཡང་རུ་གོ་ཤ་རག་ཡང་རུ་གོ་ཤ་རག་དེ་ནས་སྡུག་པ་ཡོད་མཁན་པོ་ལ་ཁེ་ན་མ་ན་མ་ཡོང་ཞིག་པང་བསམ་ཆས། འོ་དེ་བོ་ཁེ་ན་འཁོར་བའི་ནང་འཁྱམ་མཁན་ང་ཏང་རྨོངས་པ་ནང་འདི་ཟུག་ཡོད་མཁན་མ་རིག་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་དེ་ཚང་མ་ཡོད་མཁན་རྟགས་པོ་དེ་ཡོད་ནོ་བ་ལེ། ཡིན་ནའང་ཨི་ཁོང་ཁེ་ན་འོ་དོ་མོལ་ལ་ཛད་དུག་ཡིན་ན་ཁེ་ན་ཟུར་མོ་ཡང་ཚ་ཡིག་རག་བདེ་བའང་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་རག་སྦང་བའང་རག་སྦང་བ་ཟེར་ན་མ་ལ་ཆུ་མང་པོ་བིང་མཁན་ནི་སྐྱོད་པ། ཡིན་ནའང་ཁེ་ན་རྣམ་ཤེས་རང་གི་སེམས་པ་ཁེ་ན་དེ་བོ་ལ་ཆགས་ཤས་མི་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ། འོ་དེ་བོ་ཁེ་ན་དེ་ནི་དྲག་པོ་ཡིན་མཁན་ནི་རྟགས་ཡིན་ཀྱང་། ཡ་འོ་དེ་ཀ་དེ་ནི་ཁོང་འོ་ཟུག་ལུས་འབྲེལ་ལ་ཛད་དུག་ཨ་ཟུག་ནམ་མཁའ་སྒྲོལ་མ་ནང་དེ་ནས་ལུས་འབྲེལ་ལ་འོ་དེ་བོ་ཟེར་ར་ཅིག་ན་ཟུག་བདེ་མོ་ཙམ་ལ་དྲན་པ་ངོས་བཟུང་མི་འདུག་ན་ཟུག་བདེ་མོ་རག་ན་ཟུག་བདེ་མོ་རག་དོ་ལ་དྲན་པ་ངོས་བཟུང་སེ་ཁེ་ན་དོ་ལ་ཆགས་ཆགས་ན་དེ་ཟུག་མ་ན་མི་འདུག་ཟེར་སྤ་ཐང་ན། དེ་ནས་ཁོང་ང་ཅི་སལ་འདུག་ཡང་ན་འོ་དེ་ཀ་གདམས་ངག་ཅིག་སལ་འདུག་ལེ། འོག་སྒོ་བདེ་ཆེན་གྱི་གདམས་ངག་འོག་སྒོ་བདེ་ཆེན་གྱི་གདམས་ངག་འོག་ཟེར་ན་ཡོ་ག་ཞུགས་པ། བདེ་ཆེན་བདེ་ཆེན་ད་ཁོང་ངི་འོ་དེ་ལུས་འབྲེལ་ཛད་ཙ་ན་བདེ་བ་རག་ཟེར་མཁན་པོ་བདེ་ཆེན་གྱི་གདམས་ངག་འོ་དོ་ཁོ་རང་འོག་སྒོ་བདེ་ཆེན་གྱི་གདམས་ངག་ཞུ་མཁན་ནི་ཁེ་ན་གདམས་ངག་སལ་ལ་ཛད་དུག་ག་རེ། རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་མོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི། ངོ་སྤྲོད་ལྟ་བའི་གནད། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཡང་མ་ལ་པད་དེ་ནི་རི་ཨེ་ལའི་ཟེ་ཤན་ཟེར་ཆ་མེད་ན་ང་ཏང་རྟོགས་པ། དེ་ན་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་ཛད་དེ་ཛད་དེ་ཡང་ང་ཏང་སེམས་སི་རྣམ་རྟོག་ན་ཟི་ཟུག་མ་མང་པོ་གྲོལ་ཆ་སི་ཁེ་ན། དེ་ནི་ཁོང་དེ་ཀ་ཆོས་གསུང་ང་ཛད་དེ་ངོ་སྤྲོད་ཛད་དེ་དེ་ནི། དེ་ན་ཅི་ཛད་དུག་དེ་ནི། དེ་ནི་སྦས་ཡུལ་པདྨ་ཚལ། སྦས་ཡུལ་པདྨ་ཚལ་ཟེར་སའི་ཡུལ་གྱི་ན་ཞིག་ཡ། དེ་ནི་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་ཞིག་ན་ཡང་ང་ཏང་སྒྲུབ་ཁང་གི་ཙོགས་ཤིག་རི་ཡ་ཁེ་ན་ང་ཏང་སྒྲུབ་ན་ཞིག་ཡོད་དེ་དུག་ཨ་ལེ། བ་བེག་ཙོགས་ཤིག་ཞུ་ན་ད་ང་ཏང་ཅི་ཞུ་ན། དེ་ནི་འོ་དེ་ན་དེ་ནི་ཁོང་མཚམས་ལ་ལམ་བཅུག་དུག་ཨ་ལེ། དེ་ན་ཁོང་དེ་ན་མཚམས་ལ་ལམ་བཅུག་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་འདི་ན་མཚམས་ལ་འདུག། ལོ་གཅིག་སྟིང་ན་ང་ཡོང་དེ་ཚག་པ་མ་ན་མ་འབིང་ཡང་དེ་མཚམས་ལ་འདུག་མོ་ལེ། དེ་ཡང་མཚམས་ལ་བཅུག་ཟེར་སྐྱོད་པ། དེ་ནི་དེ་ན་ཛད་དེ་ན་ཡང་མང་པོ་བཞུགས་ས་མི་འདུག་པ། དེ་ན་ཛད་དེ་ན་དེ་ཀ་ན་ཕེབས་འདུག་ཉེ་རང་ནི། ཕེབས་པ་སང་ན་དེ་ན་ག་སྐྱོད་འདུག་ཁོང་ཞུ་ན་ད་དེ་ཀ་ན་ཁེ་ན་ཁོང་ད་ཨ་རུ་སྐྱོད་འདུག་ཧ་རེ། ཁོང་ཁེ་ན་དེ་ཀ་ན་ཕེབས་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ནས་དེ་ན་ཡང་ཁོང་ཡང་ཡུལ་གྱི་ཕེབས་འདུག་པ། ད་དེ་འོ་དེ་ལམ་བར་གྱི་ཁོང་ན་ཨ་ཟུག་མཇལ་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། དེ་མེ་མེར་ག་ཨ་ཞང་ཅིག་ཡོང་འདུག་ཉེ་རང་ག་པེག། དེ་གྲོགས་པོའི་མཐའ་མེད་ན། གཙང་པོ་ཟེར་ན་གྲོགས་པོ་ཟེར་ན་དེ་མཐའ་མ་ལ་ཁེ་ན་རགས་བཏང་ཡོང་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། རགས་ང་ཏང་དེ་ཆུ་རགས་བཏང་ཆ་མེད་ཨ་ལེ། འོ་དེ་ཆུ་རགས་བཏང་མཁན་རགས་བཏང་ཡོང་འདུག་མི་གཅིག་གཅིག། མི་ཡི་རྒད་པོ་ཙོགས་ཤིག། དེ་ནས་ཡ་ཨ་བ་ཅི་བཅོས་ཟེར་པ། མཐོང་ང་མི་འདུག་ཨ། ང་རགས་བཏང་ཡོད་ཟེར་འདུག། ཡང་ཁོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཡིན་ན་ཤེས་ས་མི་འདུག། ཁོ་ཡང་ཀྱོང་ཀྱོང་འདུག་མི། འོ་ན་མཐོང་ཡིན་སང་དྲི་རུག། མཐོང་ང་མི་འདུག་ཨ། ང་ཟིག་ག་ཆུ་རགས་བཏང་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན། ཟེར་པ་ཡ་ཡ་ཨེ་ནི། ཁྱེད་རང་ཐག་རིང་ཞོག་ད་ག་ནས་ཡོད་ཁང་པ་ཟེར་པ་ཅིག། ཁང་པ་འདི་ག་ན་ནར་ཅིག་སོང་ཚེ་ཐག་རིང་ཞོག་ཅིག་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། ཟེར་པ་ནི་ཁྱེད་རང་ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་དེ་ཅང་མི་འདུག་མདུན་ལ། དེ་ནས་ཅི་བཅོས་ཟེར་པ་ཅིག། ཟ་རྒྱུ་འཐུང་རྒྱུ་སྔ་ཏོག་བཟོ་སེ་ཡོང་། ཕི་ཏོག་ཟ་ར་ཨ་ལུ་བ་ཆད་ཟེར་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། འདི་ལོག་སེ་ཆད་ཟེར་འདུག། འོ་དེ་ག་ན་དེ་ནས་ཁོང་ང་མཁྱེན་འདུག། འོ་དེ་དེ་རྒད་པོ་ལ་མཁྱེན་ན་དེ་མཚན་ཡོང་ཆ་ཆ་ནས་མཚན་པོ་ལ་མཁྱེན་ན། དེ་ན་ཡང་འོ་དེ་ལུང་པའི་ནང་བཏང་སེ་ཡོད་མཁན་ནི་མཁྱེན་ན། འབྱུང་པོ་ཙོགས་ཤིག་བདུད་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་མཁྱེན་ན། ཁོ་ལ་སྨོད་པ་བཏང་སེ་མཁྱེན་ན། ཁོ་ལ་ཟུར་མོ་སེ་ཤི་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་བ་སླེབས་ཆ་སི། མར་ཁོའི་སྲོག་ག་ཚེ་ཡ་སྐྱོན་ཡོང་ཆ་སི་བར་ཆད་ཡོད་མཁན་པོ་ཁོང་ང་མཁྱེན་འདུག་མ་ན། མཁྱེན་མ་ཚང་ན་དེ་ནས་ད་འདིའི་རྒད་པོ་འདི་ཁ་ལ་བ་ཅའི་ཆོར་གོ་སོགས་ཐུགས་ལ་དགོངས་སེ། ཨེ་ནས་རྒད་པོ་ཆང་ཡོད་ད་མེད་ཟེར་འདུག་པ། ཆང་ཡོད་ཅི་ཡ་མེད་ད། ཆང་ཡོད། ཟེར་པ་ཆང་ཞིམ་པོ་ཡོད་ད་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ད་མོལ་པ། ཆང་ཞིམ་པོ་ཡོད། ཆང་ཞིམ་པོ་ཡོད་པ་ལ་མཁྱེན་ན་ལ་ལག་མོ་ཡོང་གོ་སོང་ཟེར་འདུག། དོན་དག་པོ་མཁྱེན་ན་ཆང་བསྟན་ཆོན་ལ་མི་བཏང་འདི་ཁ་རགས་གཏོང་མོ་ཟེར་ནོག་ད་རེ། ཆང་ཞིམ་པོ་ཡོད། ཆང་ཞིམ་པོ་ཟ་ཆ་ན་ང་ཏང་ཟ་ཆ་ཞིམ་ཆ་མེད་ལ་དྭགས་སི་ན། མི་ཟན་ཟ་ལ་ལྕགས་སི་འགྲམ་པར་གོ་ཟེར་རེ། ང་ཏང་གཞན་མའི་མི་ཟན་ཟ་ཆ་ཟེར་པ་འོ་ན་བ་དེ་བཙོན་ནས་དུད་འགྲོ་ཅོས་སེ་ཁོའི་ལ་ཤོ་ཟེར་བས་ནི་ཚང་མས་དུ་ད་ཐོབ་པ་མེད་ཀྱག་པ། ཞིང་ཞིག་ག་ལ་ཞིག་ཅོ་ན་ག་ན་ཅོ་ན་ཁྱོད་ལ་ཟན་དང་གང་དུ་སུ་ཡོང་ཆ། འོལ་ཚོ་ལ་མི་དེ་ཚ་ཁན་མེ་ཟེར་རྒྱུ་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། མི་ཟན་ཟ་ལ་ལྕགས་སི་འགྲམ་པར་གོ། ཨ་ད་གཟུགས་པོ་བ་དེ་ལྕགས་སི་འགྲམ་པ་ཚོགས་ཡོད་དེ་མིན་ནི་ཟན་ཟ་རྒྱུ་ཐོབ་པ་མེད་ཀྱག་ཁན་མེ་དུ་ད་ད་དག་ས་ད་ཀྱུ་ད་ང་ཏང་ཚང་མ་སྤྲེལ་རྒྱག་སེ་མ་ན་ཅི་ཟ་གང་ཟ་ཡོད་དེ་ནོག་པ། ཨ་ད་ཚོགས་བསོད་ནམས་ཟེར་ན་དུས་སི་རྒྱུ་རྒྱ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ན་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཚང་མའི་སྐུ་དྲིན་ཟེར་ན། ང་ཏང་ཉམ་ཆུང་འུ་ཐུག་ཅིག་ཟན་མེད་ག་ནི་ཟན་མེད་དུས་ལ་ཁེན་ན་པད་གཟུགས་པོ་ཁྲག་སེ་ཁོ་རང་དམར་པོ་སོང་སེ་མིན་ནི་ཟན་ག་ན་ཐོབ་ཡོད། འོ་དེ་ཙོགས་ལ་འོ་དེ་རྒད་པོ་སང་འོ་དོ་ཟེར་དུག་ཆང་ཡོད་ཡོད་ཆ། མར་ཆང་ཞིམ་པོ་འཐུང་ཆ་ལ་ཁེན་ན་ལ་ཞིམ་པོ་ཅོར་གོ་སོང་། ཟེར་པ་ཅིག་ཅང་མི་སྟོ། དེ་ནི་ང་འདི་ག་མ་ན་ཞུན་དག་ཅོས་སེ་རྒྱ་ལ་ཅོས་སེ་བཙོན་ནས་སྐྱོན་མ་བཏང་མ་ན་ཨ་པོ་ར་རགས་པོ་ང་བསྟན། ཨ་པོ་རང་སོང་དང་ཆང་ཅིག་ཁུ་རེ་ཁྱོང་། དེ་རིང་མ་ཡོང་ན་འགྲིག་མ་ན་ཐོ་རས་ང་ཏོ་ཡོང་ན་འགྲིག་མ་ན། དེ་རིང་མཚན་ཚེ་རིང་ང་རྩིས་གེ་མོལ་འདི་ག་ཟེར་པ་ཅིག་ཏན་ཏན་ཅོས་ན་ཁྱེད་རང་ཟེར་པ་ཏན་ཏན་ཅོས་ཟེར་པ་དེ་ནས་རྒད་པོ་ཁེན་ན་ཁུ་རི་ཁང་པ་ཁེན་ན་ཆང་ནས་ན་ཆ་རུག་ཨེ་ནས་རྣལ་འབྱོར་གྱི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པོ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་དེ་ཀ་བཞུགས་པ་གཟིམས་འདུག་པ་མཚན་ལ་ ཟ་བིག་ཨེ་ནས་འོ་དེ་དེ་བདུད་པོ་ཡོང་སེ་རྐང་པ་ལ་འཐམས་སེ་ཤལ་ཤལ་བཀྲུས་འདུག་ཉེ་རང་ཨ་དེ་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཡིན་ན་མ་ཤེས་པ་རྒད་པོ་ཡིན་ན་བསམ་སེ་གར་ཁེ་ཅན་བཀྲུས་ཏེ་མ་ན་ད་ཨ་དེ་རྒད་པོ་ག་ནི་མེད་ད་ཤལ་བཀྲུས་བཏང་སེ་ཁེ་ཅན། དེ་ནས་ཁོང་བཀག་བཞེངས་སེ་ནང་ཁོང་ང་ཏང་མཚོན་ཆ། ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མེ་རབ་ཏུ་འབར་བའི་མཚོན་ཆ་གཅིག་བསྟན་འདུག་པ། ཀུ་ཅོ་ཀ་ལིང་ཏན་ཁྱེར་འདུག་ཡང་མ་ནས་ཡ་ཟེ་ཀ་ཟེ་ཤོ་རེ་ཤོ་རེ་ཆར་གྱི་ན་ལེ། དེ་ནས་ད་ཟེ་ཁྱེར་ར་ད་འདུག་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་ཟེ་ད་ཟེ་ཁྱེར་ནང་དེ་ཡང་དེ་ན་དུན་འཁོར་གྱི་ཡང་ཕོ་ལོང་གཅིག་ལེབ་ལེབ་གྱི་ན་དེ་ན་འོ་དོ་ལ་ཐིམ་འདུག་ཉེ་རང་ལེ། དེ་ནས་དེ་ཀ་ཐིམ་པ་དེ་ལྟག་པའི་ཀ་དེ་ནས་ཁོང་ཐེ་བོར་གྱི་རྩི་ཀ་ད་ལེ། དེ་ནས་ཁོ་མ་ན་དེ་ན་ཏ་མ་ཏ་ག་ད་འདུག་ཏིག་བསྡམས་འདུག་ཉེ་རང་ལེ་ཁོ། དེ་ནས་བསྡམས་ཚེ་ལོག་ཚེ་སྐྱོ་དེ་ན་དེ་ནས་ཁོང་རྫུ་འཕྲུལ་དེ་ཀ་པད་དེ་རགས་པོ་གང་མ་གྲུབ་འདུག་ཉེ་རང་ས་ཐོག་ཚག་པ་ལེ། དེ་ནས་ས་ཐོག་ཨ་པོ་སྐྱོ་ཡོང་ཙ་ན་མ་ན་པད་རགས་པོ་མ་ན་ཨ་པོའི་ལས་པོ་གྲུབ་སེ་མེད་ཨ་པོ་ཆང་གི་ཁུ་རེ་སླེབས་འདུག་ས་ཐོག་ཨ། ལེ་པ་ཅི་ཨ་པོ་མ་ན་ཧ་ལས་འདུག་ཉེ་རང་ད། དེ་ནས་ཨ་པོ་ཟེར་འདུག་ཡང་ན་ནི་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་ན་རྡུ་ཅི་ཡིན་ཐེ་འདུག་ཡང་ན་ནི་ཁྱེད་རང་ཅི་ག་ཅི་ཟེར་འདུག་ཨ་པོ་འདི་ན་ག་རེ་མ་ན། ཡར་རྒྱུག་མར་རྒྱུག་ཏོག་ཆགས་པ་སོ་ཟེར་བླ་མ་ཆང་མེད་དམ་བཅས་པ། ལས་ཀ་འཇོན་པོ་ཡོད་ན་ཆང་ཡོད་ང་ལེན་ཆོག་ཁྱེད་རང་ལས་ཆོ་ཆ་ལ་འཇོན་པོ་ཡོད་ན་ཆང་ཁྱེད་རང་བསྟན་ང་ནན་པ་ཆེན་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ། ལས་ཀ་མི་ཤེས་པ་གང་ཡོང་ཁྱོད་རང་ཆང་ལེན་ཤོག་གསུངས་ན་ཨ་པ་ཡུལ་དུ་བཏང་བླ་མར་དེར་བཞུགས། ནམ་ཕྱེད་ཙམ་ལ་ལུང་པ་དེའི་བདུད་མོ་དེས་རྐང་པ་ན་འཐེན་གྱིན་འདུག་པ་བླ་མ་ཡར་བཞེངས་ཏེ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་རྡོ་རྗེ་ལ་མེ་རབ་ཏུ་བརྡབས་པ་བདུད་མོ་ལུང་པའི་ཕུ་ལ་འགྲོས་ཀྱང་བླ་མ་རྗེས་ཟིན་པར་ བདུད་མོ་དེ་འགྲོས་ན་མེད་པར་རྡོ་ལེབ་ཆེན་པོ་ཞིག་ལ་ཐིམ་སོང་བ། དེ་ཁེས་པ་དེ་ནི་འོ་དེ་རྡོ་ལེབ་པི་ན་ཐིམ་ཆར་བ་རེ་བླ་མ་སྐལ་བའི་བར་དུ་ཐོན་མི་ཐུབ་པའི་རྡོ་རྩིག་ན་ཧར་ཆོད། དེ་ནས་སྐལ་པ་ན་སྐལ་པ་ཚག་པ་ཁྱེད་ན་དེ་ན་བི་ཡང་མི་ཡང་ཅ་སི་དེ་ནས་ཐོར་རྩིག་ག་ད་དུ་ང་ཏང་ད་དེ་ཐོ་དེ་ན་ཡང་ན་ཡིན་དུ་ང་ཏང་རྡོའི་ཀར་རྡོ་ཚག་སེ་རྡོའི་ཀར་རྡོ་ཚག་སེ་རྩིག་ག་ད་ཅ་མེན། འོ་ཙུག་ཞིག་དེ་ནས་འོ་དེ་ཕོ་ལོང་བི་ཀར་རྩིག་ག་ད་དུ་དེ་ནས་ལོག་སེ་སྐྱོད་དུ། དེའི་སང་ཉིན་དེ་རྟིང་མ་ཞག་རྒད་པོ་ཆང་ཁུ་ན་འོང་བའི་བར་བླ་མར་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ཆུ་རགས་ཀྱང་ཨ་པ་རང་གི་ལྷོ་རྡོལ་ལྟར་སྒྲུབ་པར་མཛད་བཞུགས་ཏུ། ཡ་དེ་ད་ལྷེ་བ་ཆང་པོ་ཁུ་རེ་ཨ་པ་རང་ཡིན་ཁན་ལྷོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཁྱེད་རང་བསམ་པ་བཏང་སོད་པིན་ག་ཟུག་ཞིག་ཁྱེད་རང་ཅོ་ཅ་སེ་བསམ་པ་པིན་དེ་ན་ཙོག་ཞིག་འདོད་ཚོ་མ་འདོད་ཚོ་ང་ཟུག་འདི་ཀ་རྩིག་སེ་ཡོད་པ་མོས་པ་ སྒྲུབ་པར་མཛད་བཞུགས་ཏུ། ཨ་པ་འོང་ན་ཧ་ལས་ཏེ་ཆང་དྲངས་ན། ཨ་པ་ཧ་ལས་འདུག་ཉ་ར་རྒད་པོ་ཆང་ངོ་ཁོང་བཞུར། བླ་མ་ལ་ཁྱོད་མི་ཡིན་རང་མ་འདྲ། ད་མི་ད་ཁྱེད་རང་མེད་ན་ཐག་ཆོད་ཟེར་འདུག་ག་ཁྱེད་རང་མི་ད་མ་ན་མེན་འགྲོ། ང་ལ་སུབ་འདྲ་སྐྱལ་བའི་འདྲེ་མ་ནམ། ང་སྟོན་སྐྱལ་ཆ་དེ་ནི་ཁོ་ཆོས་ཆ་སེ་དྲེགས་ཡོང་སེ་མེད་ན་ཁྱེད་རང་མ་ན་འདྲེ་ད་མེད་ན་ཟེར་འདུག་ཁྱེད་རང་རེད་འདུག་ང་ཅོག་གི་དབང་ཕྱུག་ཆེན་པ། བླ་མ་ཚུབ་ངོ་མ་ཞིག་མདང་དགོང་ཨ་པ་ཁྱོད་འདིར་ཡོད་ན་ཡོང་བ། འདི་གའི་བདུད་མོ་དེ་ཕུ་ཡ་གིའི་རྡོ་ལ་མནན་བཞག་ཡོད་གསུངས་པ། ང་ཁྱེད་རང་གནོད་སྐྱེལ་མཁན་ནི་འདྲེ་མེན། འདྲེ་ཁྱེད་རང་མདང་ཡོང་ཆོག་པིན་པ། འདི་ཀ་འདུག་སྤིན་ན་ཨ་བ་རང་། འོ་དེ་འདྲེ་ཁྱེད་ན་ང་དུ་ལེ་མེ་ལྟ་ན་ཁྱེད་ན་ང་ལྟ་མ་བཏགས་ཆོག་དེན་མ་ཤེས་ན་ལྟ་འགྲུལ་ཟེར་རེ། དེ་ནས་འོ་དེ་ཐེ་བོ་ལང་ཀ་ནི་ལྟོས་ཙ་ཁྱེར་རེ་དེ་ཀ་ཁྱེར་རེ། དེ་ནས་ཨ་ཟུ་བ་སྟངས་པ། ཨ་བ་ཡང་ཤིན་ཏུ་དད་ན། དེ་ནས་ཨ་བ་ཁྱེད་ཡང་འདི་གའི་བདུད་མོ་དེ་ཕུ་ཡ་གིའི་རྡོ་ལ་མནན་བཞག་ཡོད་གསུངས་པ། ཨ་བ་ཡང་ཤིན་ཏུ་དད་ན། དེ་ནས་མ་ཧྲན་ཏེ་དད་པ་སྐྱེ་ད་དེ། སངས་རྒྱས་སྒོ་བྱོན་པ་ངས་མ་ཤེས། སངས་རྒྱས་ངའི་སྒོ་བ་བྱོན་མཁན་པོ་ཁྱེད་ན་ང་མ་ཤེས་སོ་ཟེར་འདུག་ཨ་ལེ། འཆི་བའི་སྲོག་ལ་སྐྱབས་པར་ངས་མ་ཤེས། ང་ཤི་ཅས་ང་ཁྱེད་དེ་ཧྲི་ཨ་ཟུག་པོ་བདུད་མོ་ཙོ་དེ་འབྱུང་པོ་མོ་ས་ཆ་ཟིན་ཁ་ནོག་མེད་མཁན་ཅོ་ཅན་ཁ་ངའི་ཚེ་ཟད་བཅུག་ཅན་ཁ་ནོག་དེ་ཚེ་སྐྱབས་པ་མཛད་མཁན་ནི་ངའི་ཚེ་སྐྱོབ་ཉེ་རང་ཡིན་པ་ཁྱེད་ན་ང་མ་ཤེས། ཆུ་རགས་རྫུ་འཕྲུལ་མཛད་ཀྱང་ངས་མ་ཤེས། ཆུ་རགས་སི་རྫུ་འཕྲུལ་མཛད་ཅས་པ་ངས་མ་ཤེས། མ་ཤེས་མ་རིག་ཐམས་ཅད་མཐོལ་ལོ་བཤགས། ང་དེ་མ་ཤེས་པ་ཉེ་རང་ཁྱེད་ན་སྐུ་ཕོགས་སྐྱོ་ཅན་ན་ཉེ་རང་ཁྱེད་ན་ད་ང་ད་ཅི་ཡུལ་ཅན། དེ་ནས་དམ་དམ་སྤེ་ར་བཏང་མཁན་ནང་དེ་ནས་ང་ད་ཁྱེད་ན་ཁོང་རྒོལ་བ་ཞུ་མཁན་པོ་ལ་ཁྱེད་ན་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སོང་ཞུ་སེ། དེ་ནས་ཨ་ཕོ་ཁྱེད་ན་འོ་དེ་ཀ་ཁོང་ཕྱག་ཕུལ་ལ་མཛད་པ། དེ་ནས་ཨ་ཕའི་རགས་པོ་དེ་རགས་པོ་ཁྱེད་ན་དེ་ནས་ཨ་ཕ་ཁྱེད་ན་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་བྱིན་གྱིས་བརླབས་སེ། དེ་ནས་ཚེ་འདི་རགས་པའང་འགྲུབ། ཚེ་ཕྱི་མའི་ཁྱེད་ན་ལམ་བཙལ་ཅས་སི་ལམ་མང་སྟ་ན་མཛད་འདུག་ཁོང་། དེ་ནས་འོ་ལི་ཀ་ཁོའི་མདོ་དོན་གཉིས་ཀ་འགྲུབ་ཟེར་འདུག་འོ་ལི་རྒད་པོའི་ཉེ་རང་དེ། ཁྱོད་ཉོན་བཏང་བ་བླ་མ་ཆོས་འཛོམས་མ་ན། འོ་དོ་ཙོགས་སི་དེ་ནས་འོ་དོ་ཙོགས་འདུག་ད། འདི་ཀ་གསུང་བ་ཟ་ཡ་འདུག་ག་ནས། རྒད་པོ་ཡང་ཆོས་ལ་བཀོད་སྲོག་ལ་སྐྱབས། སྲོག་ལའང་སྐྱབས་ཆོས་ལ་བཀོད། ཆུ་རགས་ཀྱང་ལྷོ་འདོད་ལྟར་སྒྲུབ། ཆུའི་རགས་པའང་ཁྱེད་ན་ཁོ་ག་ཟུག་ཁོའི་ལྷོ་ན་འདོད་པ་ཡོད་པིན། ཁོ་འདི་ཟུག་ཞིག་བྱོན་བསམ་མཁན་ཡོད་པིན་དོའང་སྒྲུབ། ཆུ་རགས་འདི་རྒད་པོའི་ཆོས་རྒྱགས་བྱས། ཕན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་འབྱུང་སྐད་དོ། འོ་ད་དེ་ཆུ་རགས་པོ་བ་སེ་ཁྱེད་ན་བླ་མ་ནང་མཇལ་ཆ་ནང་འདི་ཚང་མའི་ཀ་རྟེན་འབྲེལ་འགྲིག་སེ། དེ་ནས་རྒད་པོའི་ཁྱེད་ན་ཆུ་རགས་སི་ཀ་ན་རགས་ལ་སེ་དེ་ཆུ་རགས་སི་ཀ་ན་རྒྱུ་དེ་ཁྱེད་ན། ཆོས་རྒྱགས་སང་འགྲུབ་ཀྱག་ཆོས་སི་རྒྱགས། ཚེ་ཕྱི་མའི་རྒྱགས་སང་ཆོས་སི་རྒྱགས་སང་འགྲུབ། མི་དོ་མ་དག་པོ་སོང་ཟེར་ནས་མི་ཚང་མ་ཁྱེད་ན་ཤད་གི་ཞལ་ལྟ་ཡོད་ཀྱག་ཡོད་པ་ས་ཡང་མ་རིང་མེད་མ་ཆུ་ཨ་དེ་རིང་འདི་ནས་ཀ་བོར་ཐན། ད་མ་མང་པོ་མི་འདུག་འབྲུག་པ་ཀུན་ལེགས་སི་རྣམ་ཐར་ང་ད་མཇུག་མཇུག་བ་ས་འདུག་ཐུགས་སུན་ན་མ་མཛད། གཟིགས་ས་མཛད་ཅིག་མགོ་ན་ཕར་ལ་གཟིགས་ས་མཛད། ཁག་དང་པོ་གཉིས་པ་ན་བཏང་ས་ཅིག་ད་དུང་28པ། དེ་ནས་རྩ་དགུ་30 31 32ཤིག་མིན་ནི་སྐྱོ་ཅན་ཆ་མི་འདུག་ཡ་ཨི་རྣམ་ཐར་པོ་ཆུང་བ་རིག་པོ་ང་རྒྱལ་ཞ་ཚང་མའི་སྤྱན་ལམ་ཡང་ན་བ་ཕུལ་ལ་ཡོང་སིན། དེ་ནས་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།